Ingdeng 31 havar Karbi Riso Nimso Rong Aje katalonji aphan tirikam amei keseng pon. Lakhai 21 apho Nilip MAC constituency kapar Panjan havar Merabheti community hall along Chiti achiklo niphai 21 arni adap porphai 9 pen pangchengsi kevangji Phre achiklo niphai 22, 23 lapen 24 arni an apharman pining 2023 aningkan Nilip havar along ingdeng 31 havar Karbi Riso Nimso Rong Aje alir acham pen katalon ponji aphan Karbi Jutang Asong Nilip havar asong atum pen tirikam amei seng pon tanglo. Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon arta ingdeng 31 plengpo. Karbi Jutang Asong Nilip havar amei atum ahin pen patirpi ponsi Nilip havar amei tirikam amei seng pon tanglo. Labangso amei Nilip havar amei ameiphu Suresh Tisso ahin pensi mei chari ponlo. Mei kepha lamthe kethan Dilip Kro ahin pensi than ponlo. Lapen kachetong ali kepachini apor Jackson Milik ahin pensi Karbi akhei aman peng kethenei Karbi apho pen arbak ponsi pachini ponlo. Laso ali sarpo aman apeng pen kachetongdun Nilip MAC Pobitro Rongpi chetongdunsi non kevangji Nilip along Karbi Jutang Asong Nilip havar amei angkang kadokave terang 16 sose do. Aterangtin atum aphan ta terang isi pen MAC Pobitro Rongpi amethang jongjong ahin pen tangka kereng siga 10,000 aterangtin atum aphan ta panong piponlo. Lapen piponpo puta rat athengno lamchak chepipon aphi mei kechakji adim Merabheti High School juihidi along klam along anta adim aklong lang chari damlo. Pining Karbi Jutang Asong Nilip havar amei jet kevek amei sek meiphu MAC Pobitro Rongpi aphan, meiphu arpu Lokhi Ingti aphan, dun meiphu arpu Hai Timung aphan, dun meiphu arpu Bokoram Rongphar aphan, kongchunbang arpu, Mithu Tokbi aphan rap kongchunbang arpu, Babu Ingti aphan sahem chunbang, Mohesh Teron aphan ghin rimbang, Obetson Terang aphan pandal in charge pekponlo lapen ongdung kaprek kaprek chedon sar pen arpu pekponlo. Laso jutang jubat kachinghon asongjapo songjapi atum Sujit Timung, Obetson Terang, Arlis Hansepi, Malin Ingtipi, Rotno Timung, Mohesh Teron lapen kadokave bang 100 sose arat atum chetongdunsi mei ardi pidun. Nilip pen Philip Tisso, Luti Kimi News, Karbi Anglong. 31 Karbi havar amei tang asi pini havar amei tirikam keseng, tirikam amei keseng Merabheti along asi pining abang Nilip havar amei abang ke lake Merabheti alongsi dopo, dopo asi laso ateng pen ilitum pini labang ke havar amei kepamanji aphan tirikam amei seng ponlo lapen mesen pen pini kadokave rong asar, rong asar lapen kethe keding atum nangchetongdunsi lapen zonal committee pen setame ongdung president pen danglok kadokave alangtum nangchetongdunsi mesen pen itum pini havar amei, kebi ponji aphan tirikam amei seng pon longlo. Lasi pining abang ke ilitum ingdeng 31 lo, lapen pining abang ke chesik chedang pon nai moning ilitum Karbi Youth Festival sertalin aningkan lo, Golden Jubilee lo, lasi Golden Jubilee aphan abang ke pining labangso havar amei pen itum chesik chedang pon nangkokpo, lasi neli choningriji through media ahoi pen Nilip along 16 an aterang do, unit do, lasi a-unit tin pen setame pining abang ke chetongdun et nangpo lapen non amat ke circular nangpipelang, Central Committee pen, lasi ongdung havar amei pen setame hoito suri hini kethom bak amonit ilitum moning Jubilee ahut itum dak Nilip havar amei pen setame itum pon nangkok tahai. Lasi lahai kadokave chesik chedangji aphan neli unit 16 aphan setame chetong-etji aphansi through media ahoi pen neli choningrilo. Lapen isi abang lalo unit atum kecharli ahut alangtum katora dopik kecharli nai lapen kiri karlan nangji kedam kevang pen danglok kadokave. Lasi lahai kadokave neli mathalo, lasi unit tin aphan setame non pining havar amei along ke unit isi isi pen 10,000, 10,000 atangka alangtum aphan piponpo pusi neli through media ahoi pen setame pachinilo. Ingdeng 31 havar Karbi Riso Nimso Rong Aje kepaman ponji aphan tirikam amei seng pon tanglo. Adim lake Merabheti High School patko klam Panjan Hirri pen chehoi lok ahavar along lo. Labangso ahavar along kedamtang 2018 setame kechak pontang adim lo, kedamtang tame mesen met pensi kepachun pon adim lo, lasi pining le thos tame pini Tirikam Amei keseng ke ning arong pon parpik, atheke ke-ongdung armu chetong pon lo, lapar ta itum kachinghon MAC akai, Rongpi seme chetong lo. Angli pen penang an abidi sore, lapar ta penang an alamthe haihui paklang tekang lo, lapen angliphan amatsi Tirikam Amei pu seme pek pon lo, lapar ta kongchunbang lake itum arong asar lo, Bokoram Ronghar, angliphansi pek pon lo, lasi prekjam, Sanchom Amei hui seme kepek pon tang lo, lasi labangso kepek pon ateng pen methang methang adeng haihui chepachun ponpo, klem ponpo pusi Havar Amei pen seme ningthe pon parpik lo, lapen pini nelitum la Havar Amei pen abang kedamtang pan abang pachetong pon, atheke terang 16 do, labangso terang 16 sitame pining asengkan sitame chetong ponji aphan itum kachingvai pon mate ning kethe pon do, lapen laso ateng itum chetong vai van tung vai pon pon do. Ni kang sar alam ke? Phre achiklo niphai 21 pen 24, 2023 mate pining asengkan an apharman lo, atheke pate pek nodak lo, pima Atiri Amei pen, Karbi Jutang Asong pen nangpingkhat atengsi ladak Nilip Jutang Havar Amei pen abangke, labangso ateng pensi pathir dunpo pusi pini Tirikam Amei sitame seng pon lo. La prekjak prekjak pining labangso amei hur pipi lo sar, la prekjak pining ako akimi chepate dunji abangke? Moning 2024 asengkan atheke Karbi Jutang Asong sertalin kepaman ponji asengkan lo, lasi sertalin ketalon along kopi manga chepate ponji, pining Havar Amei sitame, along sitame Havar Amei sitame labang lason thot le chepate pon noi pusi Atiri Amei pen hukum nangpi do, lasi labangso ateng pen itum pate pek pinsi, labangso ateng pensi pining le itum chepate ponpo mate peman ponpo.